Tamaichan, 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 tüü ma'i ne'e, tüü ma'i ne'e, tüü ma'i ne'e, mayawankloma, mayawankloma chon, kat shiale'eya ma'i tüü ne'e, aichon kat tapüla, aichon kat tapüla ma'i ne'e, maa aka saalin süpüla suwalayuuirua, suwalayuuirua, tüü ne'e ma'i ne'e, tüü ne'e ma'i, mayalii tamai, mayalii tamai, mayalii tamai, maa aka ne'e sütüma tüü ne'e, lalooma ne'e, lalooma ne'e. Ale'eya ne'e tü shimiiruwachon ne'e, shimiiruwachon ne'e, la gloria ma'i, la gloria ne'e, ma'i shiale'eya ma'i, shiale'eya ma'i tü ne'e, wakainjitaa, wakainjitaa. Ne'e tü ma'i ne'e, tü ma'i ne'e, tü ma'i ne'e, kotirawain shia ma'i ne'e, kotirawain. Shia ne'e ma'i, maa aka tü ma'i ne'e, pawalawaa, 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 shia ne'e ma'i. Nitaaka, nitaaka ne'e. Chi suuyainkai, suuyainkai. Oscar ma'i ne'e, Oscar ma'i, Oscar, Juliana ma'i, Juliana chonkai ne'e, Juliana chonkai ne'e. Chi ma'i ne'e, a'yataakai, Wenshi ma'i ne'e, Wenshi ma'i ne'e, süchiirua ma'i, süchiirua ma'i. Ni'rüinjatüin ne'e ma'i tü mmapa'akat, anain shia ne'e, anain shia ne'e. Chainjatüin tü ma'i ne'e, wakuaippa ne'e, wakuaippa sulu'u ma'i ne'e, sulu'u ma'i ne'e. Lotüinjatüin shia ne'e ma'i, shia ne'e ma'i. No'olüinjatüin yarünnamüin. Wakuaippa chon, wakuaippa chon, sütüma ma'i, wayuu ma'i ne'e, wayuu ma'i ne'e. En el municipio de Fonseca existe un resguardo indígena, la cual está constituida por cuatro comunidades: Mayalita, Bangañita, La Loma y La Gloria, que unidas conforman el nombre de Mayabangloma. Esta tierra tiene una extensión territorial de 2.800 kilómetros cuadrados y una población de 3.500 habitantes aproximadamente. Al mismo tiempo, tiene 31 años de haberse conformado como resguardo indígena. Esta es Utay Estéreo, emisora del Sistema Indígena de Comunicaciones de Colombia. Sintonízanos a través de los 106.2 FM. Utay Estéreo, señal de cultura y diversidad. Jamaka, jamaka resguardo taaka joo sünülia jutuma? Jalejeesü joo tü pütchi resguardoka, resguardo joo taaka joo shia? Eeka tü pütchika, pira jünüiki tü alijuna, nnojotsü watüjaa aa'u tia, resguardo jümüin, nnojo jiiwa'alaja watüjaa waya. Tü wakuaippaka jia tü woumainpa'aka müshia. Tü wakuaippaka jia. Jia ne'e tia tatüjaakat aa'u tia, wayuuirua sümüle'e taya, nnojotsü jeketüin tia. Jeketü tü resguardo jümüin. Müsü sukuaippa ne'e tia. Tuale, pira joo mma wayuu süpüla tü alijuna. Nnojotsü watüjaa tü wakuaippa tü alijuna. Nnojotsü kasain wa'watüin wamüin yaamüin. Anataashi müle'e waya, wa'itaain wane equipo wamaka'a. Jünainjee tia jooka, anaka'aka waya nutuma chi a'yataashi wapüla equipoin paa'in waya. Nia ji'ipamüinka alijuna, nia wajütaka ji'ipamüin, atkaakai jümaa alijuna wapüleerua. Nnojoishi watta nia, anii joyotüin tü a'yatalu'u maa'u chi majiraakai waa'u, jia waneepia. Wattaka waya jüchiirua wane pütchi, wattaka waya jüchiirua wane wakuaippa tü müliaa, nüküjaka wakuaippa müliaa waya julu'u tü woumainpa'aka. Yaa, sütüma tü maka jümüin jiakana tia. Tü aka jünainjee, aleewain waya aka laülaayuukana, kotshi waya nümaa wanaa nuunajirüin waya, eematshi waya. Kotshi tü wayuu yaaka lujuru'upünaa tü aaru. Jiasa'a, anashi müle'e waya, watta iraa wamülia. Jimii jakachi waya alijuna. Nnojo kasain watüjaa. Piraa, juu kachikichi waya, kachueera, tü sülüjüin mma wouli. Pira müle'u joo maa'ulu yaa, keeitpa wane equipo, eein mo'lojooitpa türa alijunaka maa'ulu yaa, mo'lüitpa weema maa'ulu yaa. Müsia ka ma'i apünüin jikiitpain jaa'u maa'ulu yaa. Jiataa ne'e tia. Eeka tanülia Oscar Uriana, tanülia, cacique gobernador yaajatü resguardo Mayabangloma. Ajaa, akumajaashi taya jünain tü a'yatawaapa'a jümai. Jo'ujee tü 1980, yaajeeshi sottüin jünain tü a'yatawaakat. Jiasa'a joo yalajee, jo'ujee 1988, eechi akumajaashi wayakana. Naja'a ja'ujee waneeirua, wane tü moujairua, antüsü sümaa María Serna münüsü, süja'a wane Lina jünülia. Jo'ujee 1984, antüsü yaamüin wanainmüin. Jiasa'a, jamüshii jia tü jikerolükat jünain, makalaka tü, nnojo jikerolüin jünain jukuaippa jiakana, jünainka'aka jia tü Junta Acción Comunalka, müsü wamüin. Jünainshii waya tü Junta Acción Comunal, nnojotsü watüjaa tü wa'ipapa'a, tü wakuaippakat, a'yataashii ne'e wayakana yaaya. Jünain tü wakuaippakat ne'e yaa, jünain tü arüleejaa, jünain joo tü piyuunaka, jüche'tshia ne'e alijuna yaamüin, awantaatka joo jümüin. Anashii jia jü'yataai mülejüka tü chaa Amazoníapünaa, maa aka chaa Guainíapünaa, anasüle ma'i cha'aya. A'yataasü jieyuuka, a'yataasü jima'alii tepichi jümain, kottüsü sünain tia aka kapülain samüin, je keejiashii jümüin tü gobiernokat, aapünüsü kasa namüin tü nachuntakat ja'ujee tia, müsü wamüin. Taka anainjaa mülejüin watüma jana. A'yataaka jümaa joo tia, a'yataashii wainta jümaa. Yasü jia, yasü joo, yalaje'eya jo'u 1988, pa un 28 de noviembre. Nünta nümataatkat wane wayuu jakajee joo karaloukta alü'üjakat, wane wayuu Luis Arturo Luco münüshi, yalaje'ewai yala Córdoba. Aa, yasü joo yalaala julu'umüin türa, yala nüntapa joo Luis Arturo, antüshi yala wanainmüin yaa, eekasü tü, anasü müleka watüma yaa. Nüntiraka wane legislación indígena, jo'ujat 1890, tü legislación indígena, anüüle jukuaippa tü parcelización, süle jukuaippa tü mma, joo meerü jia colectivo, e'rütüma anasü jümüin tü colectivo, kojutshi jümüin gobierno, kojutshi jümüin tü, eesü kotchinnüsü türa Corpo, watüra wane jümaa tü, nnojotsein Corpo, jia Inderena, eejatü ejércitoka, eejatü pitaatkat, eejatü türayale, eejatü süsachi tü waneeirua türa gobernación, wane jümaa tia, wane kotchinüin yala, antapa'aya müsü. Anaa tüü, müleka jaa'inrüle tü kottüle jiakana, waapeerü apoyo jümüin, müsü joo türa alcaldía, waapeerü apoyo, müsü joo tü Inderena, waapeerü apoyo, müsü joo tü gobernación, waapeerü apoyo, müsü joo türa pitaatkat yaa. Aa, aka joo türa universidad, waapeerü apoyo jümüin, anashaateena jia, jümaka'a wamüin, taka anainjaa mülejüin watüma wamaka. Aa, kottüin nia jüchiirua tia, jümaka'a, anakaja müle'esa'a wamaka'a. Aa, joo tü resguardo, nnojotsü derecho woikajatüin mma. Eesü derecho wepijüin, eesü derecho wa'yataain, jüma yalainjana ka'ttiain waya, ka'ttiainjana maiki, ka'ttiainjana chira ai, ka'ttiainjana chira katsaali, chira kalo'uru, chira pütchi, chi kepeshuuna, chi pitchuushi. Aa, nü'ttiere türa kalapa, meruuna, türa jaishi, nüküinjatü wayuu jünain tü. Müsü jütüma tü wayuukolüirua yaa. Ka'ttiasü joo wayuukolüirua paa joo yale. Ma'i maitpain pa'aka. Oo'ulaa suulia joo tü ka'ttiaakalüirua, jülüaka jaa'in pa'aka. Müsü joo tü alatakat wamüin yaa julu'u tü mmakat. Usted se considera, a usted lo consideran el cacique y el gobernador del resguardo. O sea, díganos, cacique, gobernador son términos que se utilizan en el medio occidental. O sea, ¿por qué tendríamos que incluirlo en nuestro entorno wayuu? ¿Por qué tenemos que incluir cosas de afuera para mejorar? ¿Qué quiere decir eso? Que entonces que a la autoridad, al pütchi, porque es el máximo representante de nosotros, no lo respetan o díganos su punto de vista. Bueno, mire, lo que es el pütchi, pues, tiene su trayectoria, tiene su capacidad internamente, ¿no? Entonces, como uno como representante legal, uno lo llaman cacique como que representa, es como llamar a un alcalde o llamar a un gobernador. Eso es la gente que representa un pueblo. Y entonces yo represento una comunidad y por eso me ponen como nombre cacique, porque yo soy la vocería de ellos, porque yo llevo la vocería de la comunidad. Y por eso que me llaman como cacique, pero eso no es el término de nosotros. Pero eso término se logró ¿a través de qué? De la ley 89 de 1890, porque se habla sobre los derechos de cada pueblo, y cada pueblo podía nombrar como su representante legal, como lo quieran poner, porque hay unos que le dicen capitanía, otros le dicen mamo, otros le dicen curaca, y así sucesivamente. Entonces, nosotros como wayuu pusimos, bueno, como cacique. Porque anteriormente se hablaba de cacique acá en el departamento de La Guajira, cuando se hablaba de Torito Fernández, era el cacique de los indígenas. Y también los arijunas también lo usaron, también se acuerda que Diomedes Díaz también le dicen cacique, Cacique de La Junta. Y entonces todos nos basamos en eso, pero no es porque ese sea término nosotros, porque yo quiero decirle algo a ustedes, que un pütchipü tiene su capacidad como para dialogar dentro de su propio ámbito, dentro de su territorio, con lo mismo comunidad wayuu. Pero si usted lleva a un pütchipü, digamos, en la parte institucional como para gestionar, o lo lleva a un ministerio, se le hace grande. Entonces, ¿por qué? Porque no sabe leer, y lo otro porque no sabe presentar proyectos, cómo podía formular un proyecto. Es eso. Entonces, por eso ponen a un representante legal que sea reconocido a nivel nacional, a nivel internacional, institucionalmente. Porque mi función es institucional, mas no en lo interno. Lo interno lo manejan son las autoridades tradicionales, como asunto de problema, problema de matrimonial y como problema callejera o vaina de calumnia, todo eso, eso lo manejan sobre el trabajo de dominio de su territorio. Sí. Mayabangloma es un lugar encantador, lleno de mucho misterio, tierra en la cual sus habitantes trabajan en conjunto para lograr varios objetivos, que es la misma permanencia de sus habitantes, resaltando su esencia de ser wayuu y el sentido de pertenencia sobre su cultura y su territorio. Son ejemplo de vida para muchos indígenas que deberían adoptar su manera de organización, rescatando el amor por su gente, viendo sus necesidades en el tema de salud, alimentación, educación y el poder vivir bien en buenas condiciones. Niachi jaa wayuu yaaka ma'i ne'e, yaaka ma'i ne'e, aa'icaleerü, innain süpüleerü, wanüleerü wamai ne'e, tüirua wayuu yaakalüirua, yaakalüirua sulu'u tü ma'i ne'e, mmakalü ma'i ne'e, mmakalü. Mayawangloma, mayawangloma.